Мордовиянь эрицятненень покш казне — рузонь изобразительной искусствань ине пурнавкс Саран ошсо. Тесэ ушодызе важодеманзо Рузонь музеень культурно-выставочной кужось, конась панжовсь Эрзянь лемсэ музеень нупальсэ. Искусствань вечкицятнень туртов те тевесь пек учовикс. Культурно-выставочной кужонь панжомадо конёвось ульнесь сёрмадозь ине скульпторонть чачома чистэнзэ 140 иетнень тештямсто. Ды зярыя шкань ютазь те проектэнть нолдызь эрямос. Тя событиясь кармай, максы оцю возможность и минь сотрудникненди, и ош эряйхненди, и инжихненди, кие кармай сашендома минь музейс. Фкя ширде минь специалисттне кармайхть консультироваться сотрудникнень, содавикс специалистнень, конат работайхть Русскай музейса. Омбоце ширде кармай ётафтома совместнай выставочнай проект, лекция, семинар. Истя жо те таркась ламо лувонь. Тесэ кармить ютавтовомо искусствань важодицятнень ютксо кортамот культурадонть, сонзэ полавкстнэде ды од проекттнэде. Од культурно-выставочной кужось ушодызе важодеманзо Николай Рерихень артовксонь экспозициястонть, конат ванстовить Государственной рузонь музейсэ. Мистик, археолог, масторланга якиця ды сёрмадей. Теде башка Николай Рерих содави кода 20-це пингень сехте паро артыцятнеде вейке. Весе эрямонзо перть сон сёрмадсь 7000-до ламо сёрмадовкст, произведеният, конатне ванстовить масторонь сехте паро ды содавикс галереятнесэ. Рузонь музеень пурнавксос совить 400-до ламо сонзэ важодевкст, 40-тне конатнень эйстэ течи невтезь тесэ, Эрзянь лемсэ музеень нупальсэнть. Невтемань кужонь покш нупалесь пешксель Николай Рерихень шкинеманзо вечкицятнеде. Мастерэнть эрьва важодевксэсь монументальной, эрьва произведениянть удало артыцянть покш оймень важодема. Неявикс тарка Николай Рерихень важодевксэнзэ ютксто саить пандонь пейзажтне, конатне сёрмадозь Индиясо, Китайсэ ды Монголиясо. Неть артовкстнэ невтить аволь ансяк апачтявиця мазычинть, сынь содавтыть мастерэнть эрямонть лангс вановтонзо марто. Пандтнэ Рерихень пейзажтнесэ — верев молемань ды валдочинь тешкст. Роботатне виевть, вадрят. И если, например, саймекс, что в 30 лет с лишним, да, сон ульнесь истят покш выставканзо, как Франциясо, Германиясо, Италиясо, Австриясо, Англиясо, те мерить, что потмозо сонзэ, ёжозо пек виев ульнесь, пек валдо, и роботатне, конатне тынь нейдядо, да, сынь весе валдот, мазыйть, вадрят. Мон эсь прядо ёвтан, что мон улинь, например, кода Карелиясо, тосо тоже горат улить, да, тоже истя жо сёрмадынь. Или, например, Кавказонь саймекс, косо мон роботынь, тосо истят якшамот горатне, Эльбрус. А вот кода Черногориясо ульнинь, да, тосо, если тынь ульниде, монь выставкасо ульнесть сисем роботат, валске, вот тенесь тосо сразу, например, кода Рерихень, да, 10 минут валдось истямо, маней, а ули просто якстере горатне, пиже, сэнь. Вот Рерихень тоже истя жо. И те, наверное, потмо ёжось катась ульнесь, весе мазыйсь, сон невтизе. 40 произведеният. Сембе синь тяштьфт разнай период творчестваста. Улихть тяса и ранняй работат, конат тяштьфт 1901-це кизоня. Тяфта жа улихть работат, конат сяда тов уже тяштезень художниксь. Но сембе синь корхтайхть сянь колга, што оцю мяль мастерсь шарфнесь панттненди и менельти. И тяфтама работатне, кода «Тибет», «Гималаи», «Пророк», пяк содавикст зрительти. И мон арьсян, што тя выставкась максы возможность пяшкодемс ломанть мяленц, кеподемс сонь ваймонц, максомс аруши. Рерихте кортамотне певтеметь. Ялатеке седе паро карми молемс Эрзянь лемсэ музеев ды неемс весементь эсь сельмсэ. Невтемась карми важодеме медьковонь омбоце чис. Екатерина Евстигнеева, Александр Данилов, «Од пинге» программась.